हाँ, हेलो। हाँ, बोल। अरे, कहाँ है? घर पे, और कहाँ? अरे, तेरी गर्लफ्रेंड खसक गई क्या? क्यों, किधर खसक गई वो? अरे, मेरा घर क्यों तुड़वाने पे तुले हुए हो यार? अरे यार, तेरा घर हम क्यों तुड़वाएंगे यार? अरे, उसको मेंटल हॉस्पिटल में भर्ती करवा दे भैया यार। अरे, पर हुआ क्या, ये तो बता यार पहले। क्यों, क्या हुआ? अरे, यूं पूछ के क्या नी हुआ? हाँ, क्या नी हुआ, ये बता दे। तूने मेरे मोबाइल से बात की थी ना कल उससे? करी थी ना? हाँ, बिल्कुल की थी बात, पर क्या समस्या क्या आन पड़ी यार? बंद सिम में बैलेंस डाली जा रही है क्या वो? अरे, वो सुबह से है ना व्हाट्सएप पे मैसेज पे मैसेज किए जा रही है। अरे, इसकी आदत है यार, बंद सिम में बैलेंस डाल ठोकती रहती है यार। मेरे को, हाय, कैसे हो? बात क्यों नी कर रहे हो? नाराज हो क्या? खाना खा लिया? हैं, क्या बात कर दी? देखो तो बापड़ी, फोन पे फोन दमेड़ी री मार पे। वणे फोन लगाड़ी ने हमजा ले थोड़ो। अरे वाह यार, इतना गुस्सा मत कर यार, मैं समझा दूंगा यार। ये का हाजा घर में कार कराओ यार, मने मालम नी थी यार। मु तो घरे ग्यो, ने मैं एक दो हांपड़ लो, हांपड़वा ग्यो। ने तारा भाभी आया। फिर? तारा भाभी के एक मार पियर वात कर लूं। हाँ। तो वा वणके पियर वात करवा तो मोबाइल लई लीधो, तो वणके मैसेज ने क्या आया, तो वा तो आग बबूला वई। वा तो रोवा हरकी वई, जसे हूँ हांपड़ी ने आयो, ने बोले ने चाले कई कोनी मारती। ये क्या बात कर दी? ने रोवा लागी वा तो, के थम म्हारे पाछे भी दूसरी थी बात करो। हें, अच्छा, मु कई हाऊ कोनी कई, मु कई बुरी कोनी कई। का रे भाई, हाजा घर में कार काती करावे रे भाई मारे। फोन लगाड़ीन के, के वो मारो दोस्त है। हाँ, ने वो शादीशुदा है। अरे मत कराओ रे दादा, मत कराओ, मारा टाबरा मत बेसाड़ो रे भाई, तमारा सोगन। अरे वाह रे यार, अरे मैं समझा दूंगा यार, तू सही बोल रहा, बिल्कुल खसकी हुई है यार वो तो यार, गलत बात है यार। अरे मने मारी घरवाली रोटा नी देगा रे दादा, 3 दन तक। हैं, क्या बात कर दी? हाँ, ऐसा मत करो यार, वणे कही दीजे कि अबे फोन नी लगाड़े। अरे यार, कोई दिक्कत वाली बात नी है। एक बार क्या, मेरे पापा पे भी फोन लगा दिया था उसने। मेरी और मेरे पापा की आवाज एक है, तो बात कर ली 1-2 घंटे से। ने फिर मेरे पापा ने बोला कि मैं उसका पिताजी बोल रहा हूँ, तब जाके चौंकी वो। इतनी खसकी हुई है वो। हाँ, जयपुर थी गोळ्या लाईन दी थी एक दाण। मने पत्नी सेवा करेंगे, हम उन देखूं। हाँ, मार पराणे। चल ठीक है ना, मार सोयाबीन काटवा जाणो यार, वो बाद में बात करां।